Alli chishi, yachachik. Shuti: Jimena Huishca. Yachachik: Soledad Guzmán. Yachana: Lengua Indígena Kichwa. Yachaypacha: ishkay yachaypacha. Yachayñan: Intercultural Ishkay Shimi Yachachik. Rikuchi. Alli puncha mashikuna, ñukaka Jimena kani. Kay rimaypi ñukaka ñuka ayllupi riksishka palanta mikuy ruraymanta rimashkani. Ñuka yaya mama, jatun taytakunawan parlankani, kaymanta yachayta tantachirkani. ¿Imatak palanta? Palantaka shuk alli mikuymi. Ñuka ayllupi achka ayllukuna palantata tarpunchik. Kallari punchakunapi mikuykunapa alli kan. Tarpuy. Palantata alli allpapi tarpunchik, tamya pachapi tarpuyta ruranchik. Palanta shuk killamanta wiñarin. Kiwata anchurina. Palanta wiñashkapi kiwakunata pichanchik. Kay llankayta allichina ninchik. Achka kutita watapi ruranchik. Sisana. Palanta sisarin, sisaymanta palanta wacharin. Kay pachapi palantata alli rikunchik. Allay. Palanta alli pukushkapi allayta ruranchik, ayllupi yupanchik, yanapanakunchik, palanta mikunchik, rantinchikpash. Yupaychani yachachik Soledad Guzmán, kay rimayta uyashkamanta. Kaymi ñuka rimay palanta ruraymanta. Yupaychani.